สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีธรรมะข้อคิดมาฝากคือเก่าเนาะ ว่าด้วยเรื่องของเปรตเนาะพี่น้อง เฮ็ดกรรมอิหยังเนาะ จึงได้กลายไปเป็นเปรตจังซั้น เปรตมีอยู่ 12 ประเภทนำกันเนาะพี่น้อง แต่ละประเภทก็เฮ็ดกรรมแตกต่างกันมา โดยส่วนใหญ่ก็มักเกิดจากกรรมที่เกิดจากความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว ความละโมบโลภสัน ความอยากได้อยากดีนั่นล่ะพี่น้อง เปรตประเภทที่หนึ่งเนาะ วันตาสาเปรตนะพี่น้อง เปรตพวกนี้เห็นมนุษย์ถ่มน้ำเสลดถ่มน้ำลายออกแล้ว เขาก็สิดีใจ พากันตื่นเต้นดีใจหลาย ก็ฟ้าวแล่นไปดูดเอาเป็นอาหาร เสลดเป็นอาหาร กินแล้วก็ยังหิวโหยอยู่คือเก่านั่นล่ะ จนกว่าสิสิ้นกรรมที่เฮ็ดไว้นั่นล่ะ จึงสิได้ไปเกิดในภพภูมิอื่นได้เนาะ ก็ย้อนว่าชาติก่อนที่เกิดเป็นคน เป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียว เห็นผู้ใดอดอยากมาขออาหาร ก็พ่านเพียดให้เขาแล้วก็ถ่มน้ำลายใส่ ด้วยความรังเกียจเขา หรือว่าเข้าไปในสถานที่ที่ควรเคารพบูชา ก็คือจั่งโบสถ์วิหาร ลานพระเจดีย์ และบ่มีความเคารพในสถานที่ ได้ถ่มน้ำลาย ถ่มเสลดลงในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ คันเมื่อตายไปแล้วก็เลยมาเกิดเป็นเปรตในประเภทนี้นั่นล่ะ สอง กุณปขาทาเปรตเนาะ เปรตพวกนี้สิมักซอกซอนหาซากศพ ที่สัตว์ที่อืดเน่าเหม็นมากินเป็นอาหารด้วยความหิวโหยเนาะ ชาติที่เป็นมนุษย์มีความตระหนี่คักหลาย เมื่อมีผู้มาขอบริจาคทานก็แกล้งให้ของที่บ่ควรสิให้ ด้วยความปรารถนาสิแกล้งประชดประชัน บ่เคารพในทานของเจ้าของ จึงเกิดมาเป็นเปรตประเภทนี้นั่นล่ะ สาม คูถขาทาเนาะพี่น้อง เปรตชนิดนี้มักเที่ยวแสวงหาอุจจาระก็คือขี้ล่ะ ของสิ่งมีชีวิตกินเป็นอาหารเนาะ ก็ย้อนตอนเป็นมนุษย์มีความตระหนี่จัด ตระหนี่แฮง เมื่อหมู่ญาติพี่น้องตกทุกข์ได้ยาก หรือว่ามีผู้คนมาขอความช่วยเหลือ ขอข้าวขอน้ำกิน ก็สิเกิดอาการขุ่นเคืองขึ้นมาทันที แล้วก็ยังขับไล่ไสส่งให้เขาไปกินขี้ ไปกินมูลสัตว์ แล้วก็ยังด่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นเปรตประเภทนี้นั่นล่ะพี่น้อง อัคคิชาละ มุขาเปรตนะพี่น้อง เปรตประเภทนี้มีรูปร่างผอมโซ มีเปลวไฟแลบออกมาจากปากตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืน ไฟไหม้ปากไหม้ลิ้น เจ็บแสบเจ็บฮ้อน คันทนบ่ได้ก็แล่นฮ้องไห้ครวญครางไปไกลถึง 100 โยชน์ 1000 โยชน์พุ้นละ ก็ย้อนตอนเป็นมนุษย์มีความตระหนี่ขี้เหนียวอย่างแฮง เมื่อมีไผมาขอคันสิบ่ให้ก็ย้านคนอื่นเขาดูถูกดูแคลนว่าเจ้าของเป็นคนขี้ถี่ขี้เหนียวเนาะ ก็เลยแกล้งให้สิ่งของฮ้อนๆ เพื่อหวังสิแกล้งให้ผู้มารับเข็ดหลาบ สิได้เลิกมาขอ เพราะว่าบ่เห็นอานิสงส์ของทานของเจ้าของนั่นล่ะ ห้า คือสุจิมุขะเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้ มีเท้าทั้งสองใหญ่โต คอยาวหลายแต่ว่าปากพอฮูเข็ม สิได้อาหารมากินแต่ละเทื่อก็บ่พออิ่ม อาหารก็สิบ่อาจผ่านช่องปากเข้าไปได้ง่ายๆ อยากกินแต่ก็กินบ่ได้ ต้องทุกข์ทรมานแสนลำบาก ร่างกายผอมโซโตดำเกรียม ก็ย้อนตอนเป็นคนน่ะ เป็นคนขี้ตระหนี่ ในชาติที่เป็นมนุษย์ เมื่อไผมาขออาหารก็บ่อยากให้ และบ่มีศรัทธาที่สิถวายทานแก่ผู้มีศีล มีจิตหวงแหนทรัพย์สมบัติของเจ้าของนั่นล่ะ หก ตัณหาชิตาเปรตนะพี่น้อง เปรตพวกนี้สิย่างตระเวนท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อหาอาหาร เมื่อมองไปเห็นสระ บ่อ ห้วย หนอง ก็ตื่นเต้นดีใจ ก็ฟ้าวแล่นไปโดยเร็ว แต่พอไปฮอดแหล่งน้ำนั่น ก็กลับกลายเป็นแนวอื่นนั่นละ ก็ย้อนตอนเป็นคนน่ะหวงข้าวหวงน้ำ เที่ยวปิดสระปิดบ่อปิดหม้อ บ่ให้ผู้อื่นได้กินข้าวกินน้ำนั่นละ เจ็ด นิชฌามักกาเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้มีรูปร่างคือจั่งต้นเสา หรือต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้ มีกลิ่นเหม็นเน่า มือเล็บเท้าก็เป็นง่อย ริมฝีปากด้านบน ห้อยทับริมฝีปากด้านล่าง ฟันยาวมีเขี้ยวออกจากปาก ผมยาวพะรุงพะรัง ยืนอยู่ที่หม่องเก่า ก็บ่ต้องเที่ยวไปไสมาไส คือจั่งเปรตหม่องอื่น โตอื่นเขาดอก ก็ย้อนตอนเป็นมนุษย์เป็นคนใจหยาบ หยาบช้า เห็นผู้มีศีลก็โกรธเคือง มีอกุศลจิตคิดว่า ท่านเหล่านั้นสิมาขอของของตน ก็เลยแสดงกิริยาอาการเยาะเย้ยถากถาง ขับไล่ท่านเหล่านั้นให้ได้รับความอับอาย และเห็นพ่อกับแม่เป็นคนแก่คนเฒ่า เกิดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เพราะความชรา แกล้งให้เพิ่นตกใจสิได้ตายไวๆ ตัวเองสิได้ครองทรัพย์สมบัตินั่นละ แปด สัพพังคาเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้มีร่างกายใหญ่โต เล็บมือเล็บเท้ายาวคม คือจั่งมีด คือจั่งดาบและงอ เหมือนตะขอ ก้มหน้าก้มตาตะกายข่วนร่างกายของเจ้าของ ให้ขาดเป็นแผลด้วยเล็บ แล้วก็กินเลือดกินเนื้อของเจ้าของเป็นอาหารนั่นละ ก็ย้อนว่าตอนเป็นมนุษย์นั้น มักขูดรีดชาวบ้านเขา รีดไถผู้อื่นเขา เอาเปรียบผู้อื่นเขา หรือว่าบางครั้งก็ชอบรังแกหยิกข่วนบิดามารดา หรือว่าทำลายร่างกายคู่ครองของเจ้าของนั่นละ เก้าเนาะพี่น้อง ปัพพตังคาเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้มีร่างกายใหญ่คือจั่งภูเขา เวลากลางคืนสว่างไสวโดยเปลวไฟ กลางวันเป็นควันล้อมกายของเจ้าของถูกไฟเผาคอก นอนกิ้งไปกิ้งมาทุรนทุราย คือจั่งขอนไม้ที่กิ้งอยู่กลางไฮ่กลางป่านั่นละ โศกเศร้า ฮ้องไห้อยู่ตลอดเวลา ก็ย้อนตอนที่เป็นมนุษย์ได้เอาไฟเผาบ้าน เผาโรงเรียน เผากุฏิวิหารเป็นต้นเด้อ 10 อชครเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้มีรูปร่างคล้ายกับสัตว์เดรัจฉาน ก็คือมีรูปร่างเป็นงูเหลือม เป็นเสือ เป็นม้า เป็นงัว เป็นควาย เป็นต้น แต่สิถูกไฟเผาไหม้ทั่วร่างกายทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ตลอดเวลา ก็ย้อนว่าตอนที่เป็นมนุษย์เป็นคนตระหนี่ เมื่อเห็นผู้มีศีลมาเยือนก็ด่าเปรียบเปรยท่านว่า คือจั่งเป็นสัตว์เลี้ยงเดรัจฉานต่างๆ เพราะบ่อยากให้ทาน หรือว่าแกล้งล้อเลียนเป็นรูปสัตว์ต่างๆ นั่นละ 11 เวมานิกเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้สิมีสมบัติคือวิมานของอันเป็นทิพย์ พบตอนที่เสวยเป็นเทวดาในกลางวันและกลางคืน ส่วนกลางคืนสิเสวยทุกข์ ที่เกิดจากความตระหนี่ในทรัพย์ของเจ้าของ เสวยสุขเฉพาะในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันสิเสวยทุกข์ตามสมควรแก่กรรม ครั้งเมื่อตอนที่เป็นมนุษย์มีศรัทธาเฮ็ดบุญกุศลไว้หลาย แต่บ่รักษาศีล บ่รักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ หรือว่าเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้รักษาศีลเพียงอย่างเดียว แล้วบ่มีศรัทธาในการสร้างบุญกุศลอื่น และมีความสงสัยในเรื่องบุญเรื่องบาป แม่นการรักษาศีลก็รักษาแบบเสียบ่ได้เลย บ่ได้ตั้งใจรักษาศีลนั่นละ 12 มหิทธิกาเปรตเนาะ เปรตประเภทนี้เป็นเปรตที่มีฤทธิ์และรูปงามดุจเทวดา แต่ว่าอดอยากหิวโหยอาหารอยู่ตลอดเวลา คือจั่งเปรตชนิดอื่นๆ ที่เที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เมื่อพบมูลสัตว์หรือว่าของสกปรกก็สิดูดกินเป็นอาหารเนาะ ก็ครั้งตอนเป็นมนุษย์บวชเป็นพระภิกษุสามเณร พยายามรักษาศีลของเจ้าของให้บริสุทธิ์ จึงมีรูปงามผุดผ่องราวเทวดานั่นละ แต่บ่ได้บำเพ็ญธรรม มีใจขี้คร้านต่อการบำเพ็ญธรรมตามวิสัยของบรรพชิต จิตใจจึงมากไปด้วยโลภะโทสะโมหะนั่นละ ถึงแม้เปรตในความเชื่อของคนไทยสิเบิ่งเป็นตาย้านและตัวเชื่อกับสำหรับพุทธศาสนิกชนบางคน แต่หากเฮาประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรม และมีจิตกุศลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ยากไร้ มีจิตสงสารและเห็นใจ เวทนาต่อผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ และอิ่มเอมใจที่ได้เสียสละ ให้สิ่งที่เจ้าของมีกับผู้อื่น หวังเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ของคนอื่นที่พึงได้เท่านี้ เฮาก็บ่ต้องย้านว่าเฮาสิตายไปถูกทุกข์ทรมาน กลายไปเป็นเปรตอันอย่างแน่นอนนะพี่น้อง